Ia, iza naere. Abu has tou. Aisa dabu törö da ba. Tafalangö ge foko no. Obo sa'e otua 50 fakhe ita sa'e wotörö-törö tanö si mane da. Ba na no fete sa ke da sa dania ba, alio sa ita dania. Baya ia ba aku. Ai, io. Baya ugi no fona bui bara si towi. Lau ba. Lau ba wahe goi. Lau ba. Le bahaya waku. Pasa iba. Pamido si to waku, eh. Adroge. Ya, aku bahaya sahabatku. Pokoknya bu yo feta na oto bagu itu dedagu. Eh, ba aku le. Ai nete. Oh, sa'e otua 50 fakhe ita ta törö-törö tanö manö. Thailand na dania ozu bogo ite dede dare. Eh, lawa besar kudu so isa badau kirimu si sataya-taya. Asa di sidu huma wahu. Baru la ya'ia baku. Muita ba. Badau we. Ulai tau ba satu itu tanö manö. Marasi te sedakina, bui. Eh, baku. Eh, sabai na muita balu be aku mate du. Te dozi sökhi, bu. E susu te tai tabaku. Fai khölö ua, fai khölö si bagu ua. Iza siau yaku. Pada muita. Pada drö da ösa e. E susoi. Baka za urui. Aba tola baku. Lau. Ai. Ai ya. E baku le. Mulo mutörö-törö si mane da. Alio. Wa kono ko ama si sökhi. Dia siau me game wa. Musi baka. Pokoknya ada di wilayah sökhi. Eh, baku le. Papa baka badasa agak. Eh, baku. Ana bai te. Adi lara na sa takambu khö guru dare. Awal aku ataya-taya guru da ilmu hitam da'ö. Pada ezi khamöda sa'e na galö fete ita bagu itu da. Bai susu mana talu ya na ataya-taya baku. Dula bisa aku alio takamu hanya drib. No ila na hanya sabak. No ila. Fadrödrö mur bada sa. Nah. Wara kilo tö mau ba. Ai no hatö-hatö bu sale ai na ikamu tu kilo tö ya. Eh, ba aku. Inati. Aba hulö so zi fatou-tou ya'o, habanaka. Amai do faigi ira sa. Hana ba mi? Hania ha? Eh, aku. Hania hawa so? Haba mi fatou-tou. Hana du törö ha khönia ba aku. Daza tou do khönia, ai. Tenga ilmu hitam ge no di fatou-tou da haba. Hoga ua wa, hoga ua da ua. Haba so ami bada? So ni alu-alui ma. Ada da'ö? Gu, lawa'ö so guru. So guru. Haba lö bo khönia guru, ana guru mo ya nasa. Ana, so lawa'ö khöma guruma misani so ilmu hitam si toma daerah Saloya da. Ya'ami andre, ho pas, hezo somai ami andre. Ya'odo dikuasai fefu ilmu hitam ho. Ana. Lö sio-sio ndra'aga na si mane. Ana, tidak. Ba ua khömi, na omasi ami ba da'ö tenga ba da'a tala faguru. Bai so iba. Pasa, yo na. Tafiraka ita. Ta'ila na si duhu mane, wa khö pada na he tenga. Berarti mi remekö do. Ih, hana na roku. Kan ua khömi nasa. Ha u'ila sozo remekö, ufatö ami ba. Uhonogö ami simane zi no mate. Besaigi na römö. Orifi wa guru. Magoda ndra'ugö sa'e. Farisayo. Farisayo guru. Pasa khönia alo. Asim. Yo mita faguru. Ada sih terjadi khö guru megi aku. Kan wa hono khömi. Ndra'ugö sa'e. Ota serak guru padi. Na omasi ami faguru ilmu hitam, ba tenga ba da'a nahania. Ba ufiraka ita. Hezo ira balu. Ada apa, Guru? Eh, Guru. Aku ada guru, dai ba aku. Ya, Guru, tak begitu. Itu, Pak. So'i. Otolazi do, Guru. Apa ba da suami? Otolazi do, fasi do ua. Ada ni gitu. Otolazi ka dulu aku mikir siapa tak aku. Ya da da'u. Gua boi, Guru? Ya da da'u. Ada ai baku. Be da'ö balu aku matanya we. Ya'ami andre, ho u'ila hadia tujuanmi sa. Afökhö. Tenga da'ö niha. Ya'ami andre ho u'ila tujuanmi. Be da'ö balu ahagu. Be da'ö balu aku. Dalu-dalu, eh. Afökhö otolazi ya ba da'ö mege. Ya, iya gisa. Asili haya. Ebe isa? Lö fafökhö sa awö idanö isi batu hagu. Ya iya wa. Eh, be. Ya'ami andre me no okafu sa'e ami ba me no tenang ami. U'ila sa ya'ami andre. Ba sabata ua. Hauga fakhe ya'ami andre sa'e ba? Na ndra'aga andre sa'e bö ho atua sa'e. Na umuruma ba hoi khamö dua ngotu töra. Ba na ba lala ba wangalui sökhi andre, oi khamö otu a matonga. Da'ö wa'arama ba lala. Atulö da, Guru. Haisa sa'e hulumö ua? Lö sa'e, bini padöa guru. Ya. Ogomu hulumö ba lala sa'e, Guru. Ba so wa meta-meta uga, pe khusege bua ba da'ö. Hawa böböu nahamö, Guru? Ha da'a böböu nahagu bale. Ufatunö khömi ba böböu nahagu andre. Me so dongagu me sane ba ba da'a kiö-kiö ya fönami andre. Ba hua da'ö, ba tola tebali ita niha si pade. Ba lau bale, me no mifaehagö, ba me no mifatunö gandröfimi, ba ba wa'amarasemi be, ba ngalui ya'odo andre. Ana ba ha'uga ndröfima andre sa ba gu? Na ya'odo andre toto ono sawuyu nasa. Oho, toto ono sawuyu. Hana dana ba tola mudonga da'ugö ba gu? Ba börö elemu mage no. Bisa mufangamui mutu ngamui ba guru. Na ono alawe sa'e, tanpa ua da'ö, tanpa u'alui da'ö, ha so fönagu da'ö sa'e. Aha. Ba ha siduhu no alawe khöu guru, tenga dania no dölagai ni la'ilama misa ba dömi gulu ayo mo gatela dölagai. Uwe, iya. Ese dölagai mege no sa gatela khöda umi lada. Fatunö khömi, böi mi remekö do. Ubale ami ndra alawe, bu. Böi, böi. Balawa. Ba tapercaya khö ia sa'e sakali hawu. Akhai bukti khöda sakali wa. Da ufatunö khömi. Lau ba, Guru. Rikaya hidugu andre si no ujalani, ba tola tebali ya'o niha si pade. Tebe böi utaini dra uruka sa'e guru, aisa me ina. Khö bala, börö ba lala ta akhirnya megi ato totolomi misa. Mane khöma. Mane khö, ngai khö, ngai khö. Ba lau bale. Ho u'ila tandröwa wa so ami ba nahia andre. Ba na so ni nofumi nasa ba tola. Hana duru guru dawa wa lö mimi toko be mane ya'o. Hawa lö mimi tu duru guru dawa. Mimi mane ya'o. Iya sa. Coba dulu itu kena dan guru dari aku. So khönia bi pertama ya tau dua na tiga begitu. Sofu mane bu, iya udah so begitu dan aku jadi. Lau. Ada nisofumi nasa? So nisofu gue igu. Lau. Hana bale mimi tu duru mah? Ta ewe iku tolong betuli hane ya ku baru. Hana ba mani ba. Mangaroli. Au betule. Lö u'ila khö gudanga daru ai. Lö u'ila na ba da'a so elemu ba na to'a ya'ia. Isa li guru. Lö u'ila khö guduru daru sa'e. I'otarai me fagurudo ba, ba mane ha manö ia. Ba to tuko, tuko. Ba mane ha ia zui. Ba hana la tawa mi hawa. Ba ufaigi ge yari sa eo ba bahinö. Iya sa. Ifu sahe. Lau bale. Me no awai da'ö khöda fanofu li. Ba iada'a da tala mosindro ua. Lau ba gu, tak mau susah. Eh, na gule de la hulu gu. Hana ami ba no fabibi hingai? Eh, sai ke gua ya. Ba to saya ba lala? Hana döla hulumi andre? Ba börö wara ba balala megi no gu. Hana döla hulu no da? Aku. Aga döla ami. Kamu aku ami. Iada'a, fatua lö ufomaha ami. Susah pun ni aku khömi. Tibosa e sio guna. Ayo halö khöu ha. Ufatunö khömi, wa elemu da'a tenga la'oguna'ö sembarangan. Ufatunö khömi, böi mifatunö ba niha sato, ba ha khömi andre. Lau, Guru. Gösöwöi fomaga'i. Gösöwöi, Guru. Ba böröta uhaka ube khömi elemu fitobini ba mbörö dödö. Safuria andrö sa'e ba ube khömi elemu sataya. Aha. Ba u'ataya ami he. Be, Guru. Nama ila, alama ila iha. Oh, wataya iro be. Banosa, eh. Bayar.